Yame ni introduce ru sia kani Kamathel ki RD Amon. Ame he, ame suwa Queen he represent to say no, tang la ro sai si. Ame tung he, ni kana pasal sa hang tebe. Utsai mo han ta ki trainer, Watum Bli ni trainer tung he, song competition group B na yo in he da tung ka, nungi ka mo nungi mi de he. Di bang ka tip sa. Khang noi noi ka. Ni so first time yo se pe we ni. Ko tum bli ne thung he, first time yo pe ni, ni so experience khano kan hol sa si. Tum ke tum ke am sa fuso din ni be. I so li ma so li jo khun ka ni da no. Ka dun cha ma. Noi pa ka. Oh, chaka chaka. Tu tung te wa dum no na tung. Kamathel khu he te. Tha sa do in si. Me ka ya na tung so khang cha do ka me. First, second, third yo ti chan sam ka. Sa be ning ki kaplung chicken thal to kasa cha wa hen. Kama tu ni kin kaplung chicken tu be. I tha kasa hen no first de ka dun cha mang hen da ka dun ya ma. Ni so. Mana pa ka. First step dun cha mang si. Mo to just thing tu da tung calculate to sen ka mo to te. Mo to just be ka min te cha. Sa ma hen ni. Tang na wa sa si de he, thang pu sa si. Mana pa ka.